Juparu katuqt'añäni. Hermano Pedro, kamisak, arumt'asiñäni, buenas tardes, walik purt'antax, hermano. Buenas tardes, hermana. Micrófono. Nayax purt'antwa aka Alto La Paz, distrito número 5, aka regimiento 5, ukatawa kullak purt'antxa, y jaya mararakiwa akaruxa, kullak, purt'anipiniritwa aka, Walik purt'anta. Hermano Isaac Huarachi, kuwa sarantayaskaraki programa. Ukhamawa. Ukata, ukhanaka purt'anirit, ukata chaxa, jichha vueltat kutt'anirak, kullaka. Walik kutt'antaxa. Yuspagarsma, uma radiomaru, askikiwa aka programa saranta. Nanakan janiwa kawkhan arst'asiñ utjkit, ¿no? Kawkhan, jiwasaru jani dirigentekaraktansa, como. Ukatawa kullak purt'anta, entonces, uma yatikirak, taqiniw yatxtanxa que aka jichhürunakax jan walt'añanaka purinxchistux, ¿no? Entonces, marchas, taqi chuqat marchas, bloqueos, ukanakax, ukhamaraki yasta alasiñanakas taqikuna irxatawayxi, kullak, ¿no? Entonces, ukatma qawqha nayax, a ver, radiot arst'ani sasa jutawaytxa, kullak. Arux ist'ayasinicha sasin, yaqhipanakax, tata. Hermano Pedro, jallallt'atätaw. Arst'awayñan, llakisiñjamakiwa, aka pachanakan akhamata, canasta familiar irxatawayxi. Janiw kunar suris utjit sawayapxän, pero ukampirusa, yaqhipanakax sapxarakiw, inas políticamente yaqhipanakax inas sarantxapxarakchi, pero ukampirusa, amt'añapini gobierno nacional taypiru irnaqt'apxamay, canasta familiar kunas irxataway, janikipunich aski wali, aski administración utjkichi, janicha utjki, ukanakas arst'asiñax wakisiw, hermano, jumankiwa. Sí, ukhaminiskiwa, kullaka, yatikirak, taqiniw yatxtanxa, que jichhü qhipürunakax yasta taqikunapiniw irxatawayxi, ¿no? Entonces, chikatat, chikatap ukham yasta irxatawayxi, ukat yasta, ya, jiwasaxa yasta sapüruxay ukham t'ant'atakis ganastan, ukat jani qullqi alcanzxitxi, kullaka, ¿no? Entonces, ukataw chax nayaxa jutawaytxa arst'iri, ukhamarakiwa, taqi chiqat chaxa marcha aka jilata expresidente, pues, jutaskaraki, ukat aka Achacachi uksan bloqueasipkaraki aka hermano ejecutivo David Mamani, pues, ¿no? Entonces, chax, naya anchich uñkatistaw, ¿no? Ma, ukham, chalequito ka, tarjeta alxta ka, este, interprovincial, uka, ya, terminalan, ¿no? Entonces, uka, ajá, jichhüru lunesat janiw utjitix, ¿no? Janit utjix, ukat janitim jaqi utjki, janiraki alax utjkitix, hermano. Janiw utjit, ukat, a veces, ukhamarak inaki ukan muyunakapxta, uka pasajeronakaruki aljapxarakta, ¿no? Ukanakaruki, ¿no? Entonces, ukatawa, ja, visit'ani, a ver, nayax sarant'awayachas, sist'awayachas, walik purt'antax, hermano. Ukata chaxa, hermana, nayax ruwt'iristwa gobiernonkiri, ukhamaraki kawkïrinakatix bloqueonki ukanakaruxa, jank'aki askit'xaspa, ¿no? Jank'ak askit'xaspa. Jank'aki qunt'asipxaspa mä mesaru, a ver, kunjams arreglt'snax uk, ¿no? Solucionar, arreglt'snax uk. Entonces, sarakpi Evox yas vueltat mantaña políticampiki jutixsas. Uka jaqinakapax, ukar arkirinakapax, ukaruki ya waykatasipxixsas. Ukham juma amuyikiraktaw, kullaka, aka dirigente jiwasata arxatiri ukanak Túpac Katari, aka Ciudad del Altonxa, fijo, walja, walja tuqir t'aqanuqataw, ¿no? Entonces, jiwasatxa, pueblot janipi khiti arsuris utjitixa, ¿no? Entonces, nayaxa siristwa, mayak mayast'ax nayra, kunjamatixa aka Gonzalo Sánchez de Lozada, 2003, ukanxa, t'isktayawaytan, may juntos t'astanxa, ukat, mayak ya, jupax últimkamaw todavía arnaqasinxa, ¿no? No voy a renunciar, no voy a renunciar, sas. Ukat qhiparusti, ya sarawaxki, kullaka, ¿no? Entonces, jichhaxa, nax siristwa, jank'aki qunt'asina askit'xaspa, ¿no? Askit'xaspa, ya. Jiwasaxa ukhamaru yanapt'araksnax, ¿no? Entonces, kullaka, entonces, nax siristwa, yaqhip radionakaxa, a veces, arxatakiraki gobierno favoraki parlxarak, ¿no? Entonces, aka radionakaxa, ya, medios de comunicación, sañanixa, jumanakaxa, apapxañawa ma imparcial, sas, ¿no? Mä imparcial, ¿no? Entonces, kullaka, ojalá, jumas taqinisa, jichhaxa, jank'aki askit'xaspa, ¿no? Uk taqinis saktanxa. Porque akham kasta unxtasiwinaka, bloqueos, paros, ukanakax, yaqhipachanakax jiwaskamakiw jan walt'ayasxaraktanti. Kuna kastana, qullqi tuqitsipat, jiwasas walq'i jist'antasnan jay ukhamat. Pero kamachkarakiñanix sapxi yaqhipanakax, unxtasiñan ukhakipuni ist'atax uñjasxañanix sasin. Sí, ukhama. Pero amuyt'askarakiyätan jiwasasa, janiti mä estrategia utjaspan, a ver, kunjamsa uka jan walt'äwinak askichnan, ukhamat jan jiwaskam jan walt'ayaskiñatakix sasin, ¿no? Sí, ukhama, kullaka. Gobierno central uksankirinakam, maysa tuqit jupanakas ist'apxarakiñanakapay. Sí. Pero akapachanakan wali k'ullukjamakixtanwa, hermano, ukhamaxiwa, Pedro, janikiwa jinchuk jawq'arasxapx yaqhip autoridades. Piniski, kullaka, jupanakaxampi, ukhampiniski. Kunapachatix jupanakax campaña lurasipkix, nayar chhijllita, nayar uput churitata, nayax askinjam irnaqä, suma arunakaxt'atwa. Kunapachatik jiwasar mantawaxapxix, yaqha kastaxapxi. Yaqha kastaxapxi, armt'asxapxi, kullaka, sí, uñkatiris armt'asxapxi, tukuysxapxiti. Sí. Ukay llakisiñjamaxa, pero inachay qhipürux, hermano Pedro, jiwaskam amnaqasxapxsna, nayraqatar sartawix utjaspana, aka estabilidad económica uksa tuqit wali yatxatañaw wakisi, janiw mä jan yatirix amnaqkarakispati, jan yatirix aynacharkipana pastaspax, yatirin Amnaqañäniw taqi kunax mä administración pública, ukawa mä yatxatat utjañapxanicha, hermano Pedro. Sí, ukhampiniski, kullaka. Sí, entonces, utjiwni, este, jiwasat wakist'atanakax, kullaka, ¿no? Ya, profesionales, ñan ukanakax utji, ¿no? Entonces, solamente jiwasaw mayist'asiñas, kullaka, ¿no? Mayist'asiñani. Amuyt'asipiniñan, khitirus chimpuñan, chhijllañan ukanakar, janicha. Sí, ukhampiniski, kullaka. Tata diputadonakar, senadoranakar, ministra, ani ministronakax. Ministronakaxa gobierno chhijllataxay sarapchix. Jilpachax diputadonaka, senadoranakaruy jiwasax chhijllastan, ukay yaqhipachax llakisichañamak chhijllasiñaniw khitinakar, justicia irnaqirinakar, janicha. Sí. Akax khitisa justicia taypit irnaqirinakax, janiw uñt'ktantix, khits yatkañäni. Jichha jupanakax wakiyasisipkarak, khitinakax sarantan taqi ukanakat, pero yatxatt'añax wakisipini. Justicia turkatapan sasin, uksa tuqinakats uñakipt'apxapiniñan sañan, hermano Pedro. Sí, ukhampiniski, kullaka, entonces, walpini yuspagartsma katuqt'ayatamata, wali purt'antax, hermano. Sí, naya jani tukt'ayasina, arunt'awañ munta aka Isla Suriki, kuna familianaka ist'askaras, kuna paisanonaka, kuna qamaras, uka tuqin bloqueapxarakiti? Uka bloqueapxi, uka camino. Jist'antatarakiw, janicha? Jist'antatawa, uka Huarina, ukanakanxa, kullaka, entonces, ojalá ya jank'aki arreglt'axaspna, kullaka. Entonces, wal yuspagartsma, mana, aka Radio Maru, ukhamaraki, nayraqata sarantasipkima, kullaka. Waliki, hermano Pedro, muchas gracias. Kuna tarjetanak salsta, walja tarjetanak aljta, juk'at waljat aljaraktat, jumaxa. Jan uka juk'itatakcha aljarakta. Tarjeta Entel, Viva, Tigo, ukanaka alja, kullaka. Waljat aljarakta, janicha. Ah, ya. Terminal interprovincial ukan thaqt'apxäta. Jilata Pedro, kawkhan sarnaqas sasin, juparakis tunka tarjeta alt'asiwayasa, yaqhipacha provincianakan. Ukan, tiendaruxa jalasktan, mä pasaje perdiski, janicha. Ukan terminal mantaña, ukhankan, ukkhanka pintay. Ajá. Ukhama jilanak kullakanak, jilata Pedro thaqt'apxät, jupaxa hasta 20, 10, hasta patakats aljantasiwayapkakitam, ukhamax aljt'asiris q'ipiwayañan sasin. Muchas gracias, hermano Pedro. Muchas gracias, hermana. Gracias. Waliki, nayraqata sarantasipkima. Waliki.